Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niya ba i paganay a dars, ya pembitiyalan na aqidah. Pagan-paganayan na sabutan tanu muna i makna dars tanu a niya atawa ka subject a niya aqidah. Aqidah a niya basa Arab, siya niya pun sa minal aqada. Aqada. Siya niya pun sa kata a aqada atawa ka aqda. Ya nin maana na ash-shadd wa ar-rabt al-qawi. Ya nin maana na mailut gaid i kinapalut lun, upama ka pinalut. Atawa ka mailut gaid i kinatali lun. Pinalut sa mabagel gaid. Upama, tu bedtun ar-rabt al-qawi. Ka sa istilahan. Na su entu ba a paginugut upama, su entu ba a kapet, kena ba Magindanon i kapet. Na la yahtamilu ash-shakk fi qalbihi. Ya maana da sa kanu pamusungan u taw a entu i kandua-dua sa kanu entu ba. Ya maana tu i aqidah u taw na di sekanin pendua-dua. Mana su taw na maya, namba si ama nengka. Na apiya ya u na taw a niya talu sa maya ama nengka na kena nan. Amayka natawan nengka sa mapiya, nakilala nengka sa mapiya i namba si ama nengka, na di ka maginugut sa kanu langun u pedtalu na taw entu, ngintu, kagina naputus atawa ka mailut napalut sa mapiya i palitiya nengka sa da den su kandua-dua sa namba si ama nengka upama. Manjadi dua i embitiyalan sa aqidah a niya. Aqidah Islamiyah enggu aqidah batil atawa ka fasid. Dua bu i embalangan na kapet a manga taw a niya. Kapet fasid, ya bedtun a fasid na dikena ustu, binasa, atawa ka aqidah sahihah. Ya bedtun a aqidah sahihah na aqidah ustu. Siya gakua sa kanu Quran enggu siya gakua sa kanu hadis Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namba i kambitiyala sa aqidah a niya. Ya nin masdar, ya nin masadir na Quran enggu hadis Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namba i asas al-masadir, na Quran enggu hadis Nabi tanu sallallahu alaihi wasallam. Tembu tu di kapakay a ya mana mangumbal su taw sa basiatin pantag sa kanu agama, kagina gabinasa su aqidah nin. Aqidah sahihah, ustu a aqidah, a nakudsad a piya-piya sa kanu palitiya sa Allahu Ta'ala, enggu palitiya sa kanu malaikat, palitiya sa kanu manga nabi, enggu palitiya sa aden manga books upama, na nu kapalitiya sa kanu gay a mauli, na nu kapalitiya sa kanu bagi, mapiya endu kena mapiya upama. Khairuhu wa sharruhu. Na namba i udsadan u aqidah tanu. Namba i aqidah sahihah. Na nu ba pagan-paganay a paginugutan ka aden su Allahu Ta'ala, sa kapaginugut a da den su kandua-dua. Ka entu i bedtu a aqidah. Kapaginugut sa biwujudillah. Kapaginugut sa kaaden u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya nin manga sample, kita tahu ni manga sample. Panun i kapaginugut nengka sa benal-benal aden su Allahu Ta'ala sa di gailay? Maya ba sa kapenginawa nengka upama. Niya papenginawa sa leka su Allahu Ta'ala. Na amayka pedtug ka na papenginawan ka na Allahu Ta'ala upama. So, kapalitiya sa kanu kaaden u Allahu Ta'ala upama. Na initutulu nu Allahu Ta'ala sa lekitanu panun i kita kapalitiya lun, panun i kita kakilala lun, panun i kita kasimba sa Allahu Ta'ala, langun a entu na gambitiyala tu siya kanu uliyan nin. Uliyan u niya a dars tanu. Namba i namba bu na kapaginugut sa kanu kaaden u Allahu Ta'ala, aden su Allahu Ta'ala. Mana su Umar, inidsan sekanin Umar bin Khattab, sa panun tig nin isa a minidsa, sa panun i kapatun nengka, panun i makaenggay ka ebidensiya sa kanu Allahu Ta'ala sa di gailay? Na ya pidtalu nu Umar na tig nin, tu ba tig nin i manga utan, manga laun a utan, manga buwak a kayu upama, manga laun a manga kayu, manga laun a utan, atawa ka manga pegken a manga binatang na pegken a sapi, pegken a tamaing, tabuan, honey, kambing. Na tu ba tig nin na laun a kayu, atawa ka tu ba tig nin na utan. Na su sapi tig nin na gaumbal tig nin upama na aden tu na gaumbal, dinu dumilang tiga tagau. Atawa ka maumbal pan a gatas. Su manga kambing, sapi na gaumbal gatas i entu ba. Siya tig nin sa kanu honey na automatic tig nin a gaumbal tig nin sekanin a mamis. Namba i asal. Asal mamis, honeybee. Na tu ba tig nin i utan a entu pegken. Tu ba tig nin i utan a entu kinan a kabaw, kinan a sapi, kinan a unta, kinan a tamaing, kinan a pindi, kinan a honey, kinan a kabaw, ugaid na embidabida i nabunga nin. Aden numbu bu a ya nin mana di nu dumilang. Ini kuana nin upama, marumilang upama. Aden mana numbu i gatas, aden mana numbu a honey. Honey bee, kena mamis upama. Aden gumbu i gatas. Tu ba tig'in na utan. Manga ebidensia ba na kaaden nu Allahu Ta'ala ba entu, ya nin mana manga tanda ba entu sa kanu kaaden nu Allahu Ta'ala, initadi nengka i sekanin. Na tu ba i talun antu a al-imanu billah. Kapanginugut sa kanu kaaden nu Allahu Ta'ala. Nan ba i unayan na kapanginugutan. Gambitiala tanu inia, insha Allah, taman emphasize. Paritiayan i kaaden malaikat upama, paginugutan i kaaden manga nabi, paginugutan i kaaden manga books, paginugutan i kaaden manggula atawa ka aden gay a mauli, manggula i nan. Kapanginugut sa gay a mauli antu na nan a bagu datar nu entu, sa upama na matay ka, ulian antu na aden gay a kakukum, bagu datar nu entu. Kukumen ka nu Allahu Ta'ala, patindegen ka sa kasangulan nu Allahu Ta'ala, pambuaten ka ebpun sa kanu pakuburan, ka langun antu na gambitiala bu ka nan ba i unayan na palitiaya sa Allahu Ta'ala. Na di ka endua-dua sa kanu antu ba. Tu ba i talun antu, la yahtamilu shakka fil qalbi. Di endua-dua su pamusungan nengka. Ngintu ka di pendua-dua, mabagel bun i kinapaut lun. Tu ba i ebpunan na bitiala antu a akida, na ebpun sa kanu salita a aqada. Aqidatan, aqada, aqidatan. Ebpun sa kanu salita a aqada. Upama na mamba aqdun nikah. Pinaut su kawing, ya nin mana napasad su kawing upama. Agreement su kawing upama. Sia mausal, gamiten nengka sa akida, na entu ba, ya nin mana da den su kandua-dua. Mabagel bun i kinaconnect nin, sa napaut sa mabagel sa di mabuka. Faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwatil wuthqa. Entain i taw a kapiran nin su taghut, ya nin mana di nin paginugutan. Itakwil nin upama. Faqad istamsaka bil urwatil wuthqa, tu ba i taw a nakakapet sekanin sa mabagel a tali a tu ba su la ilaha illallah. Nan ba i akida tanu anan. Da san ku pedsimban ya tabia su Allahu Ta'ala. Ya nauna na mamat tanu mangagi insha Allahu Ta'ala. Ya kaimportante na ahammiyat dirasat al-aqidah. Ya kaimportante na kapangagi sa akida a nia. Na paganay-paganay na maliwanag a pun, la yuqbal ayyu amalin illa bil aqidatis sahihah. Man ya'mal salihan min dhakarin aw untha fahuwa mu'minun. Fahuwa mu'minun. Entain i enggalbek sa mapia, babay mama, fahuwa, ya nin sharat, ya nin condition na mu'min, ya nin mana aden akida nin. Aden akida nin. Akida a ustu, dikena akida a binasa. Ya nin mana condition sekanin. Di taliman nu Allahu Ta'ala i galbek a taw a nia. Apia i kapia nin amengka da su akida a sahih. Ka i manga kapir a nia manga penggalbek, bangenggay sa kulta, pembali sa manga titayan, pembali sa pagawidan sa manga miskinan upama. Ngin san na charitable a penggulan upama. Okay, di taliman nu Allahu Ta'ala, ngintu, ka da su akida sahiha. Na tu ba su importante, tidtu den a kaimportante nin. Ka di taliman nu Allahu Ta'ala su langun nu galbek a taw amayka da akida sahiha. Ilay nu ba i akida sahiha, amayka taw antu ka matay, aden taw a minatay. Ya nin bu, da den galbek nin, lam ya'mal amalan qattun. Lam ya'mal salihan qattun. Da makanggalbek sa kapia sa taman sa taman. Ngin bu i mapasurga sa kanu sakataw a isa, la ilaha illallah wa annaka Rasulullah. Na mana su isa a Yahudi a dupang tu na bada kaya i kapamakisakit nin sa Rasul, a pagidtugan nin sa basura su pagukitan nu Rasul kabuin sa kanu masgit. Taman sa man ba i penggulan nin, uman na gay, uman na gay. Isa a gay na su Rasul a di sekanin, di pedsuli sekanin. Isa a gay na midsakit taman sa napay Rasul a pibpawangan nin. Na guna den kina u Yahudi antu ka Rasul sallam. Sa pegkakapan nin su Yahudi, inun tamuga bun i panginin. Na ubas sekanin midsaksi, tig'in, ashhadu an la ilaha illallah wa annaka Rasulullah. Pedsaksi aku, tig'in, sa dala pedsimban ya tabia su Allah, seka, tig'in, Rasul. Ya tig i Rasul, alhamdulillahilladhi anqadhahu Allah minan nar. Anqadhaka Allah minan nar. Pinuri ku, tig'in, su Allahu Ta'ala, pinuri ku su Allahu Ta'ala, sabap sa kanu kinalidas nu Allahu Ta'ala sa leka sa kanu apuy. Ngin bu tu i nakapun-punan tu i kapagkalidas sa kanu apuy, sabap sa kanu la ilaha illallah. Tu ba i akida tanu antu. Entain i taw a kapiran nin su langun na taghut, langun na taghut pan, mambitiala tanu ngin daw na taghut. Ngin daw na taghut. Faqad istamsaka bil urwatil wuthqa. Nakakapet sekanin sa mabagel sa kanu agama. Nakakapet sa mabagel. Na entu ba i akida antu i kinataw sa la ilaha illallah. Da makadsambayang i tu, da nanggalbek sa ngin a galbek. Tu ba i akida antu, tu ba i la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, tu ba i papagkasurga lun. Na tembu tu importante bun a, delikado sa pinakadelikado a di makapaustu i akida. Di taliman nu Allahu Ta'ala su langun nu galbek. Serta na akida a nia na nakaconnect i nia. Nakaconnect i nia sia sa kanu palangay. Di basta-basta gagkapia i palangay na taw, ya tabia na mapia i akida nin. Upama ka aden man ka taw a mapia i palangay nin, a kena mapia i akida nin, na anan tu na dikena sekanin serioso. Anan tu na pagpapakitang-tao lamang. Atawa ka nubu sikat. Tig nin na ya di taw na palangay na tabi'ah, sajiyyah. Nature. Na amengka ka su palangay na taw antu ka madangga, amengka gadangga, na anan tu na lumudep sa riya. Gaddangga. Ya taw na palangay, na nature na taw. Upama na taw a magayo, na kena gaddangga i magayo sekanin. Upama na taw a malimu, na kena gaddangga. Anytime mamakes, sa kapasana manggay. Sa apia da pakailay lun. Tu ba i tawag na sajiya. Ya maana na akhlak sajiya, upama na akhlak antu, nature na taw, tabiat endu nin kapia na palangay upama. Na naka-connect inan sia sa kanu akidah. Di basta gapia i palangay na taw, nia tabia na mapia i akidah nin. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Su taw antu na ya nin akidah na agama Islam, ya nin pinaka number one a enggulan nin kanu ulian u ka-certify nin sa la ilaha illallah na kadsambayang. Tig u Allahu Taala i sambayang na pedsapal sa munkar, enggu pedsapal sa fahsha. Malat a galebek, enggu malat a kadtalu upama. Ya maana naka-connect ka. Pedsambayang ka na pinaka number one a galebek sa kanu ulian u shahada, kadsambayang. Ya maana pidtalu antu, sambayang nengka ba antu na papegkapian nin su palangay nengka. Pegkapian nin su dila nengka, pegkapian nin su galebek nengka. Ya maana naka-connect ka. Paka-connect ka. Mana eroplano inan. Dua timan i papak nin. Di gapakay mabinasa i papak nin a kawanan atawa ka papak nin a biwang. Maudtang atawa ka maulug. Maulug sekanin, makalanding sa kena air ginawa. Pangenin tanu sa Allahu Taala i su nia a kinambitiala tanu, umpisa pen inia, da pan sa maya nia su mana kinaulup salkanu, katundug-tundug akidah. Uged na nia ba na napunan nin, inipakilala tanu muna, isabsik tanu akidah, inipakilala ku salkanu muna, tinaarif ku salkanu muna. Ka mapasang benal i kapangagi, bangagian nengka akidah, ngin i maana na akidah na di katawan. Mapasang intu a kapangagi. Madakel benal maya a bangagi, labi nin salkitanu, nantu na maya salkita den pan, nantu na di galipatan. Ngin i bangagian nengka? Akidah. Ngin i bangagian? Samba, atin aw tauhid. Ngin man i maana na akidah? Di nin katawan bitiala. Ya tu ba, ya maana na akidah na palut a mabagel a tali a nakapagilut i kinapalut lun, mabagel mana kinapalut lun. Nia nin den maana amayka i-connection nengka sa kanu agama nengka, na su paginugut u pamusungan nengka antu a da den su kandua-dua lun. Da den su kandua-dua lun. Bali dua timan i akidah, akidah fasida enggu akidah sahiha, na nia tanu pegkuan na akidah sahiha. Langun na akidah fasida, na tu ba i akidah antu a di matun sa Quran, enggu di matun sa hadis u Rasulullah, na akidah fasida intu ba. Langun na akidah a maliwanag a benal sa kanu Quran enggu mga hadis u Rasulullah, inipamandu salkitanu, maitu ba i millata abina Ibrahim, su akidah u ama tanu su Ibrahim alaihis salatu wassalam, wattaba'tu millata aba'i. Nia menem sa Surat Yusuf anan. Wattaba'tu millata aba'i Ibrahim, ila akhiril ayat. Ka ba amayka bismillah wa ala millati Ibrahim. Nia tanu bagunutan a mapia-pia na su agama ni Ibrahim alaihis salatu wassalam, tu bun ba i agama nu Rasulullah, tu bun ba i pinagpatuloy. Su langun u mga nabi na mamagidsan i agama nin akidah. Langun u mga nabi na sinugu nu Allahu Taala, isa i pagkasugu, ani'budullaha wajtanibut taghut. Simba nu su Allahu Taala, idsanggila nu i langun na embalangan a taghut. Nia ba i pidtalu ku antu a mambitiala ta bun i taghut. Walaqad ba'athna min kulli ummatin rasulan ani'budullah. Sabenal-benal, tig u Allahu Taala, na napapait kami sa kanu langun u henerasion, langun na umat sa isa a rasul. Ani'budullah, pedtalu sa mga taw sa simba nu su Allahu Taala. Da kanu panakutu, wajtanibut taghut. Sanggilan su langun u taghut. Langun u mga nabi, gemanat sa kanu Adam, taman sa kanu Isa, ku inipusan su Nabi sallallahu alaihi wasallam, satiman i akidah, akidah at-tauhid. Kapedsimba sa Allahu Taala, kapakaisa-isa kanu Allah subhanahu wa taala. Sia bu silan embida-bida sa batas, sia sa shariah. Sia bu sa batas upama. Uged na sa akidah na mamagidsan. Sia sa kanu shariah na nambida-bida, depende sa kanu sitwasion upama. Depende sa kanu sitwasion. Pangenin tanu sa Allahu Taala i su nia a dars tanu na makua nu sa mapia i kinataarif sa kanu akidah, pedtundugan tanu sa ulian. Ka apia panun i pangagi tanu pantag sa akidah, uged na su mismu salitang akidah di katawan, na malegen buan i ganggula nin. Ya mapia na endu nengka ludsun ka, maso ba ka, na katawan nengka endaw ka antu pedsangul. Panun i kalakaw nengka, endaw ka pedtaman, ngin a purpose nengka enduken ka belakaw ka. Na nia tanu purpose sa kanu nia na salkanu, ya maana al-hadaful am na endu tanu pakataw. Sia menem sa kanu hadaf individual na endu tanu kalinian nu Allahu Taala, sa masimba tanu su Allahu Taala sa ustu. Sia makapun sa kanu ilmu, ka tu ba tanu bangagi, ka endu tanu makapagilmu. Endaw den i kapagilmu tanu, tu ba i patuntuyun tanu sa kanu ukit u kapedsimba sa Allahu Taala. Endu makaustu su di ustu. Endu maawa su dait a ipagawa, iuman su dait a ipaguman sia kanu palitiaya tanu sa Allah subhanahu wa taala. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.